Shé:kon sewakwé:kon, Kawí:non tánon Sherry kí:ken, tánon òn:wa wenhniserá:te' enkwana'tónhahse' oh ní:tsi ahsena'tarón:ni' ne kaná:taro. Tiotierénhton, tekáksake iahsethe'seráweron ne akè:rakon. Sok ki' a:wá:ton akè:rakon ienhséta' ne ionttenkwáhtha'. Tánon ó:ni' ohna'kèn:ton ienhséta' ne tiohiò:tsis. Ne ó:nen teiotonhontsóhon ahsón:ni' ne ohnáwera'. Thó:ne ó:nen ia'tétsiehst akè:rakon ne énska sha'tewahsén:nen nikáksake ne ohné:kanos. Sok ó:nen a:wá:ton tahsatáhsawen' tahsawénrie' tánon shwe'nón:ni ne oshè:rha'. Shé:kon tesawénrie. Ahshwe'nón:ni', ahshwe'nón:ni', ahshwe'nón:ni' ne oshè:rha'. Ó:nen a:wá:ton áhsatste' ne othè:sera' atekhwahratsherá:ke. Sérha' ne kaná:taro atekhwahratsherá:ke. Shé:kon ahshwe'nón:ni', ahshwe'nón:ni', ahshwe'nón:ni' ne kaná:taro. Wísk káton ià:ia'k ní:kon a:wá:ton tesekháhsi ne oshè:rha'. Teiona'taratsikhè:tare' iontena'tarontáhkhwa' akè:ra' énhsatste'. Kháre' ó:nen karistá:tsi ienhséta'. Stáhko, sok a:wá:ton énhseke'. Thok ní:kon, niá:wen tsi wahsaterò:roke'. Ó:nen.